Au swêr, le soir. I va souvint au swêr. Il va souvent le soir. Asteûre, maintenant. Dj'é fini asteûre. J'ai fini maintenant. Mènut, minuit. C'èst fièsse à mènut. C'est fête à minuit. Gn-awêr, naguère. Gn-awêr, i steut à l'opital. Naguère, il était à l'hôpital. Pâr nut, nuitamment. Pâr nut, gn-a toudi du brût. Nuitamment, il y a toujours du bruit. Pacô, parfois. Pacô i s' dischène. Parfois, il se déchaîne. Télcô, parfois. Télcô, èle ni m' pârle pus. Parfois, elle ne me parle plus. Dès côps qu'i gn-a, quelquefois. Dès côps qu'i gn-a, dj'èstoufe. Quelquefois, j'étouffe. Yun d' cès djoûs, prochainement. Yun d' cès djoûs, dji dîrè. Prochainement, j'irai. Èl lèd'mwin, le lendemain. I s'è va l' lèd'mwin. Il part le lendemain.